Mon konsider sa ki pe arive, espesyalman Parti Lalyans ki bann ansyen dirizan dan Parti Lepep, si mon kapab servi sa konparezon, mon konsider zot konman bann ibou ki vin manz lera. Kontinyen manz lera, tan ki zot manz lera, i bon. Me selman nou dir avek zot, pa koste obor nou kazo poul, silvouple. Father, nou bann siporter SNP ti a wish ki ou ti kapab gard ou parol. La ou'n anmenn ibou pour antre dan nou kazo e detri nou bann pti poul. Avan nou pas dan sa special guest, annou solve detrwa konfizyon ki Lalyans Seselwa pe esey anmenn dan lespri LDS. Zot dir tou sa bann recording ti ganny fer lannen pase 2015. Si a sa pwen, se en bon lide ki nou koz lo nou zis kandida. Annou ekout en lot lider Lalyans pe koz lo eleksyon Lasanble Nasyonal. Linyon Demokratik in met tou son atansyon lo en topik. Sa topik se eleksyon Lasanble Nasyonal. Pou bezwen ganny fer ant Zilyet e, pardon, ant Zen e Out sa lannen. Alor, siporter SNP, lekel ki lalang? Ki lannen zot ti pe koze sa? Lannen 2015? Ton Pat, in tro tar pour fer Seselwa dormi boner. Zot oule plis laprev ki Ton Pat i en ipokrit first class? Akoz ki Ton Pat pa zanmen met triko LDS lo li? Larezon la. Siporter SNP, ekout byen. Zot vini avek bann lezot siporter Lalyans, dan zot triko Lalyans, dan zot kap Lalyans, zot vini Dimans pour montre poudir Lalyans i la, in full force. Aprezan, ler Father pe koz lo sa kalite koze, Le 10, nou pe al anmenn sa ki pozitiv dan nou pei. Li Ton Pat ki i pe dir. Sa ki mon konnen, se ki ler mon ekout vibrasyon deor, parti politik ki pou grandi, ki pou annan lespwar ladan, se Lalyans Seselwa. Dan politik, the greatest virtue is patience. Mwan mon krwar poudir nou Lalyans, parey mon ti dir Dimans avek sa tim ki ti vin selebre ek nou, we are the party of the future. I annan ki ti dir lider lopozisyon ti pran larzan. Mon ti araze akoz mon ti krwar zot pe ensilte Father. Be la ki deal? Dir zot poudir mwan osi mon'n ganny aprose. Lo kwa? Sa 12 milyon? La avan mon eksplike ki sa surprise guest ti dir, ekoute pour zot menm kot Ton Pat ti konfirm son prezans. Parey Ton Roger, i dan gouvernman, i bezwen annan diskresyon. Siporter SNP, akoz sa bann lensilt ki sa boug ki apel Roger Toussaint in fer, mon deside pa pase sa live. Okontrer, mon deside pour mon sansir sa. Akoz zanmen mon deza tann en imen maltret en lot imen koumsa. I tret Father konman en fanm devi, be sa boug in get li byen dan laglas? Ant li avek Father, lekel ki annan en lekor fanm devi? Father, ekout byen sa ipokrit ki apel Ton Pat, kot li menm i dir ki ou devret fer avek li. I pe se fer, i pe se fer ki dan sa 2 mwan ki devan nou, oubyen menm 1 mwan ki devan nou, i kapab ki sa reprezantan i ganny sanze akoz i annan en uproar oubyen i annan en mekontantman dan sa distrik, kot dimoun i dir nou pa oule sa reprezantan. Nou SNP, nou pou reste kot nou dan lakour e anvoy en mesaz byen kler. Ton Pat? Bate! Ton Pat? Zete! Ton Pat? Mon krwar ki nou, ler nou Lasanble Nasyonal la pa en parti pou nou fer. Zis met dan nou lespri, my brothers and sisters, ki nou siport Lalyans. Nou, Lalyans Seselwa, nou pou al lwen, nou pou al pli lwen ki sa ki nou dan lopozisyon an Desanm. Father, eski mon bezwen koz plis ki sa? Mon krwar ou'n tann ase, mon. Next episode telenovela politik, nou pou tande mannyer Ton Pat, Simone ek Afif in benefisye avek gouvernman Parti Lepep. Parey mon teks ki borde konpliman zouswa pou Tom Blom di se mwan non pat Lalyans Forever. Ler mon pe li sa mon Tom Ton Pat, in tro tar pour fer Seselwa dormi boner. Tell the children the truth.